Jè na̱ i̱xti ra báko̱ xke̱. Kjòtse, kjòtse jngo‐ró na̱á tjín‐ró i̱xti. Kitsò‐ró i̱xti‐la̱: Koií ta̱ kji i̱na, nikjeé fì kijyaán ya̱ xa̱ngá. Ijchò‐ró jè na̱á, ko̱ masen‐ró ni̱chjin ijchò‐ró jè na̱á ya̱ xa̱ngá. Ijchò‐ró jè na̱á, kiì'nchré‐ró jngo‐ró xke̱ tíkjindáya. Ko̱ jè‐ró na̱á ta tí'nchré‐ró tíkjindáya xke̱. Ko̱ 'kia̱‐ró, 'kia̱ ijye t'iaàn tíbítsi nikje, ijchò‐ró‐ní ya̱ ni'ya. Kitsò‐ró jñà i̱xti‐la̱: Ta ba takoàn ndí‐la, kàni'ken jiòn a̱pá‐najiòn, 'koa̱á 'sín kàtsò‐na xke̱ ra tíkjindáya ya̱ xa̱ngá. Kitsò‐ró jñà i̱xti: Mé‐ni ki̱yá‐ni jè a̱pá‐naji̱n, 'koa̱ kji tíjna i̱'nde. Ko̱ kjomà i̱'ndá 'ken kitì‐ró jè na̱'ña i̱xti. Kitsò‐ró jè na̱ i̱xti: 'Én kixi̱ ra ko̱tsò xke̱ ra tíkjindáya ya̱ xa̱ngá.